جی، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ جی ناظرین، تساں ݙیہدے پئے وے جھوک ٹی وی، وسیب دی آواز۔ اور ناظرین، خبر شامل کرنے مدینۃ الاولیاء ملتان شریف توں۔ فلم سٹار حاجی سلطان راہی صاحب دے بیٹے حیدر سلطان ملتان آمد دے اُتے ملک دے نامور لوگاں دے نال ملاقات کیتی اور دعوت اسلامی فیضان مدینہ دا وی وزٹ کیتا اور اُتھاں خطابات وی سُݨے اور انہاں دے نال گفتگو وی کیتی اور مدینۃ الاولیاء ملتان شریف دیاں مزارات دی زیارت وی کیتی۔ اتھاں کافی سارے سیاسی و سماجی شخصیات دے نال ملاقات کیتی۔ ملتان شریف دے کافی سارے صحافیاں دے نال ملاقات کیتی اور ملتان دے کافی سارے لوگاں دے نال میل جول کیتا۔ خاص طور تے ملتان پورے دا وزٹ کیتا، ملتان دیاں زیارتاں کیتیاں، ملتان دے جیہڑے تاریخی منظر ہن، جیہڑے تاریخی عمارتاں ہن، انہاں دی وی وزٹ کیتا۔ تاں ملتان شریف مدینۃ الاولیاء دے وچ حیدر سلطان صاحب دی آمد اُتے پورے شہر نے خوشی منائی۔ مختلف شعبہ جات دے لوگاں نے انہاں دا ویلکم کیتا، انہاں دا استقبال کیتا۔ جیویں کہ فیضان مدینہ دی اگر ڳالھ کیتی ونڄے تاں فیضان مدینہ دعوت اسلامی دے لوگاں نے حیدر سلطان صاحب کوں سپیشلی دعوت ݙتی اور انہاں دے نال گفتگو وی کیتی ڳئی، گفتگو وی کیتی اور دعوت اسلامی دے لوگاں نے انہاں کوں دعوت اسلامی دا جیہڑا مدرسہ ہے فیضان مدینہ ملتان شریف مدینۃ الاولیاء دا وزٹ وی کروایا۔ اور ایویں حیدر سلطان صاحب نے کافی سارے ملتان دے صحافیاں دے نال ملاقات کیتی، کافی سارے سیاسی و سماجی شخصیات دے نال ملاقات کیتی اور حیدر سلطان صاحب ایویں لوگاں دے وچ گھل مل ڳئے اور بڑے سارے لوگاں دے نال ملاقات ہوئی۔ اور حیدر سلطان صاحب دا ایں موقع تے آکھݨا ایہو کجھ ہئی کہ جیویں سرائیکی زبان مٹھی ہے، ایویں سرائیکی خطے دے رہݨ والے لوگ وی ٻہوں زیادہ مٹھے ہن، کیونکہ اے اولیاء کرام دی دھرتی ہے، اوصیاء کرام دی دھرتی ہے، بزرگان دین دی دھرتی ہے۔ اور مدینۃ الاولیاء دی ڳالھ کیتی ونڄے یا سرائیکی وسیب دی ڳالھ کیتی ونڄے، اے دھرتی بڑی زرخیز ہے۔ اے دھرتی نے ہمیشہ محبت اور پیار اور بھائی چارے دا پیغام ݙتا ہے۔ اور یقیناً سرائیکی وسیب دے وچ آ کے میرے کوں اپنا پن ملا ہے، محبت ملی ہے، پیار ملا ہے۔ اور حیدر سلطان صاحب نے کافی ساریاں درباراں دی زیارت کیتی، درباراں دے اُتے ڳئے۔ اور اوں توں بعد ملتان شریف دے جیہڑیاں وی سیر گاہواں ہن، اگر اساں قلعے دی ڳالھ کروں تاں قلعے دا وزٹ کیتا، قلعہ کہنہ قاسم باغ دا وزٹ کیتا اور ایویں ہی کافی سارے لوگاں دے نال ملاقات کیتی حیدر سلطان صاحب نے، جیندے وچ ملک دے نامور لوگ موجود ہن، ملک دے نامور سیاستداناں دے نال ملاقات کیتی اور سرائیکی قوم پرستاں دے نال ملاقات کیتی۔ ایویں ہی مطلب کافی سارے لوگاں دے نال ملاقات کیتی اور حاجی سلطان راہی صاحب دے حوالے دے نال لوگاں نے حیدر سلطان صاحب کوں ٻہوں ساری محبت اور پیار ݙتا۔ اور کیونکہ حاجی سلطان راہی صاحب دی یاد وی تازہ کیتی ڳئی، حاجی سلطان راہی صاحب دے حوالے دے نال گفتگو کیتی ڳئی۔ لوگاں دا ایں موقع تے ایہو کجھ آکھݨا ہئی کہ حیدر سلطان صاحب، تہاݙے چہرے چوں، تہاݙی گفتگو دے وچوں، تہاݙے ٻولݨ دے وچوں حاجی سلطان راہی صاحب دی خوشبو ملدی ہے۔ تاں آخر دے وچ دعوت اسلامی دے جیہڑا مدرسہ ہے دعوت اسلامی دا، اُتھاں دعا وی منگی ڳئی۔ حاجی صاحب سلطان راہی صاحب دی مغفرت واسطے دعا کیتی ڳئی اور حیدر سلطان صاحب دی زندگی حیاتی واسطے، کامیابی واسطے دعا کیتی ڳئی۔ تاں ناظرین، اے اساں تہاکوں تمام مناظر مدینۃ الاولیاء ملتان شریف دے ݙکھیندے پئے ہیں۔ تساں سارے ٹی وی سکرین تے ݙیکھ سڳدے وے کہ حیدر سلطان صاحب نے کافی ساریاں درباراں دی زیارت کیتی اور کافی سارے جیہڑے قدیمی، مطلب، اتھاں عمارتاں ہن، قدیمی جیہڑیاں جگہ ہن، انہاں دا وزٹ کیتا، انہاں کوں ݙٹھا اور اوں توں بعد کافی سارے مذہبی لوگاں دے نال ملاقات کیتی، جیندے وچ دعوت اسلامی فیضان مدینہ ملتان شریف مدینۃ الاولیاء دے لوگاں نے حیدر سلطان صاحب کوں بڑا محبت دا مظاہرہ کیتا، باقاعدہ استقبال کیتا ڳیا حیدر سلطان صاحب دا۔ اور ایویں حیدر سلطان صاحب نے، مطلب، پورے مدینۃ الاولیاء ملتان شریف دا وزٹ کیتا اور اپنائیت دا اظہار کیتا اور اے آکھا کہ جیویں میں سرائیکی وسیب دے بارے سݨدا ہامی کہ سرائیکی وسیب دے زبان مٹھی ہے، ایویں یقیناً اتھوں دے لوگ مٹھے ہن اور میرے کوں اتنا ہک پیار ملا ہے، اتنا ہک پیار ملا ہے کہ میں پوری دنیا دے وچ جتھاں وی ویساں، ملتان شریف دا ملݨ والا پیار جیہڑا ہے، میں کݙاہݨ وی بھل نہیں سڳدا۔ میں ہر جگہ تے ایہو پیغام ونڄ کے ݙیساں کہ اگر کہیں نے پیار اور محبت اور بھائی چارہ ݙیکھݨا ہے تے سرائیکی وسیب دے وچ ونڄے۔ ناظرین، جڑے رہسو جھوک ٹی وی، وسیب دی آواز دے نال۔ اپݨے میزبان کوں